Bonghjornu, eiu sò Modestu è i Tarruconi m'ani dumandatu di fà passà un missaghju. I Tarruconi lampani una chjama à ogni masciu chì vulariani teatru in lingua corsa incù i Tarruconi, da l'età di 17 anni à 50 anni. Aveti parlatu di teatru? Comu? Di teatru? Di teatru nustrali. Ci voli essa d'istintu seriu, parchì ancu s'è no semi burleschi, l'impegnu hè pà a lingua. À u Teatru Nustrali, mi campu, mi spigliu, mi campu. A nostra andatura hè u mantinimentu, u spannamentu, a sparghjera è a tramandera di a lingua è di a cultura corsa. Ogni stonda à u Teatru Nustrali hè comu un arcubalenu di milli culori, d'ardori, d'una franasia d'alegria. Squadra d'amiconi, militanti culturali, senza alcuna pretensioni, ma d'istintu naturali, noi semi i Tarruconi di u Teatru Nustrali. Pà dà u piacè à l'altri, ci vole à fassi piacè, è vi possu dì chì ci campemi di risati. Allora, s'è vo vuleti ghjucà à u Teatru Nustrali, mandeti un missaghju, teatru.nustrali@hotmail.fr. À ringrazià vi d'essa sempre à fiancu à u Teatru Nustrali è soprattuttu fidi à a vostra lingua è à a vostra cultura corsa. Cunnoscu anch'eiu u Teatru Nustrali. U teatru hè a libertà di spichjà un'altra realità.